الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kestion nimero enn de lapar de nou frer Zaid Ali. Enn madam dir ki so misie inn donn li boukou talak lor papie. Misie la fer dominer ar li, fer li travay pou so biznes. Si li pa travay, li bat so zanfan. E misie la fer madam la, li res kot so nani. Fer madam la res kot so nani. Pa donn li okenn larzan. Alor li pe demande eski li kapav res ar misie la, promne ar li pou li pa gagn bate. Alor, toudabor, ena de kiksoz inportan dan sa kestion. Nimero enn, kantite talak li finn gagne lor papie. Alor, pou kone eski ou nika ankor debout, eski ou ankor madam pou sa misie la, ou pou bizin al get selwi ki finn fer ou nika. Vedir, selwi ki finn fer ou nika, li kapav, lerla li pou dir ou. Savedir, li pou refer ou a enn instans. Ou al get selwi ki finn fer ou nika. Lerla li pou fer ou, si li enn mufti oubien li mem okip sa bann zafer talak la, lerla li pou donn ou enn verdik. Swa li pou refer ou a enn instans. Lerla, swit a sa, ou pou kone si pa ou ankor madam, ou ankor epouz, oubien ou nepli epouz. Lerla, problem fini an plas. Si ou ankor epouz, lerla res enn lot problem. Ena bann problem explwatasion, ena problem, vedir abi, vedir, tousala, ena boukou bann kiksoz ki grav, ki enn krim, dapre lalwa, dan sa pei la. Alor donk, tou kiksoz li pou baz lor, eski ou ankor enn madam pou li, oubien si ou ankor, si ou nepli madam. Si ou ankor enn madam pou li, lerla pou bizin fer enn dimoun koz ar li, fer enn imam koz ar li, ki seki li pe fer, se enn dominer, se enn inzistis, ki li bizin fer tawba, li bizin azir bien anver ou. Alor donk, si li pe persiste, lerla ou kapav, malgre sa, reklam ou divors. Li depann, fodre tou koumans par eski, bizin kone eski ou ankor misie, epouz pou sa misie oubien non. Ou bizin al get sa dimoun ki finn fer ou nika la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski mo gagn drwa pran larzan zakat pou donn bann ONG ki donn manze bann lisien ek bann sien eran dan Moris? Normalman, pou donn manze bann zanimo, li form parti dan din Allah, ena rekonpans ladan. Hadis Bukhari, kot enn sahabi finn demande konsernan bann zanimo, nouri bann zanimo, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, kan li finn dir, "وإن لنا في البهائم أجر، لأجر؟" Eski kan nou donn manze bann zanimo, nou gagn rekonpans? Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li, "في كل ذات كبد رطبة أجر." Dan sak lefwa ki imid, ena rekonpans. Ki vedir sa? Vedir dan sak kreatir ki vivan, kan ou nouri li, ena rekonpans. Hadis Bukhari. Alor donk, biensir, donn zanimo manze, se enn kiksoz ki form parti dan din. Se enn kiksoz imaniter, enn kiksoz ki inportan, parski tousala se kreatir Allah. Pe inport ki zanimo li ete. Sof ke larzan zakat, Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie sa pou sertenn bann dimoun. Kouma finn mansione dan Surat Tawba, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل." Alor donk, ena wit kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn zakat, ki vedir channeling zakat. Alor donk, nouri zanimo, li pa form parti ladan. Me selman ou kapav pran larzan sadaqa, ou kapav pran fi sabilillah, ou kapav pran mem larzan lintere ki pe debarase, ou aste manze pou sa bann zanimo la. Me zakat, non. Kestion swivan. Salam aleykoum, le gouvernman pe ofer enn ed a peti e mwayenn antrepriz an form de loan avek lintere 0.5%. Eski enn poursantaz 0.5% li riba konsidere ki premie lane pena pou ranbourse e kapav ranplas, ranbours sa loan la, etale lor 5 an? 0.1%, 0.5%, lamwatie poursan, li res riba. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "درهم ربا يأكله الرجل أشد عند الله من 36 زنية." Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki 1 dirham, 1 dirham vedir, par exanp, apepre 70 roupi, larzan lintere ki enn dimoun manze, li pli grav ki, opre d'Allah, ki 66, 36 ladilter. Alor donk, nou pa get lor poursantaz lintere la, nou gete eski lintere sa, si lintere sa, nou napa gagn drwa pran. Alor, ena lezot mwayen, nou ena sadaqa, nou ena zakat, ki enn dimoun kapav donn nou pou nou kapav lans nou biznes, nou kapav pran prete. Si nou pena, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Si pena, pena, alor nou rod bann lezot mwayen pou nou sibzistans, nou pa oblize fer biznes, ena lezot mwayen. Sak dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor li dan so fason. Alor, si ou biznes pa pe marse, ou pa al dan haram pou fer biznes la marse. Rod enn lot travay, demann Allah ed, ومن يتق الله يجعل له مخرجا, selwi ki vreman ena taqwa pou Allah, Allah pou trouv enn simin sorti pou li, ويرزقه من حيث لا يحتسب, Allah pou nouri li dan fason ki li pa atann. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo ti anvi kone, eski li neseser pou fer arfa pou nou fami ki intikal e pa ankor gagn 1 an? E zour Shubrat, eski sis nafil ki nou fer pou lasante, pou nouritir ek barakat, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa, sa zour la, oubien envansion sa? De lapar de nou ser Biki Nazlin. Alor, frer e ser an Islam, nou din se Quran e Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki ena dan Quran, samem din, sa ki ena dan Sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, samem din. E selwi ki finn pli konpran Sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ek sa Quran la, se sahaba. Eski dan Quran ena fer fet dan lalinn de Shaban? Eski dan Quran ena 15iem Shaban fer fet, al masjid, oubien fer sa ki bann dimoun pe fer? Eski dan hadis finn fer ena li? Eski bann sahaba ena li? Pena. Savedir se enn bid'a. Me eski 15iem Shaban se enn lanwit spesial kot Allah pardone? Wi. Pena kontradiksion ladan e pena okenn problem. Se enn lanwit ki Allah pardonn bann dimoun, exsepte enn moushrik avek bann dimoun ki ena laenn dan zot leker, me selman sa pa fer nou fer li vinn enn zour de fet. Se sa ki nou bizin konpran. Zame nou dir, malgre ki mazorite bann, boukou bann oulama dir, 15iem Shaban pena nanye de spesial. Me nou, nou dir, baze lor enn hadis ki Sheikh Al-Albani finn otantifie, ke sa lanwit la, Allah Subhanahu wa Ta'ala li pardonn dimoun. Me selman, sa pa vedir ki nou fer li vinn enn zour de fet, parski ni dan Quran, ni dan hadis, ni bann sahaba finn fer sa vinn enn zour spesial kot partaz gato, fer malida, fer roti, al iliminn masjid, bizin fer fet, bizin gard roza lelandime. Okontrer, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan bann hadis ki dir, dan bann hadis ena ki apre 15iem Shaban, selwi ki pa finn gard roza depi lekomansman, li pa gagn drwa garde apre le 15iem Shaban. Alor sa, se sa ki existe dan hadis otantik. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski nou fer namaz akoz nou per Allah oubien akoz nou kontan Allah? Antan ki enn mizilman, dapre Quran ek Sunna, tou ibadat nou fer pou de rezon. Nou fer bann ibadat pou ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li rekonpans nou, e an mem tan pou ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ankoler avek nou e pa pini nou. Bann lobligasion. Alor donk, kan nou pe fer namaz, kan nou pe gard roza, kan nou pe donn zakat, kan nou pe al fer haj, nou fer sa bann ibadat la parski Allah inn inpoz lor nou sa. Si nou pa fer li, nou per tansion Allah pini nou. E si nou fer li, inshallah, nou gard lespwar ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li pou rekonpans nou. Savedir tou nou lavi mizilman, antan ki enn mizilman, li bizin balanse ant sa de kiksoz, ant lakrint e lespwar. Kouma Allah Subhanahu wa Ta'ala finn mansione dan Quran, يدعوننا رغبا ورهبا. Bann bon serviter, bann bon krwayan, zot ti pe invok Allah avek lespwar e lakrint. Donk tou nou lavi li baz lor lespwar ki Allah pou pardonn nou, ki Allah pou rekonpans nou, ki Allah pou donn nou jannat, me osi an mem tan lakrint, tansion Allah pini nou, tansion nou gagn lanfer. Le de li bizin mars ansam. Kestion swivant. Pena dout ki se enn imin ki responsab pou bann fitna, kouma lager, et cetera, lor later. Pena dout ki Allah kapav aret tousala zis dir par kun, kun fayakoun. Mo kestion, se avek tou prekosion. Kifer Allah pa aret tou sa soufrans ki ena lor later? Akoz li Ar-Rahman. Ki Allah pardonn mwa si mo pa ti bizin demann sa kalite kestion la. De lapar de nou frer Asif Goldjar. Non, ou gagn drwa poz kestion tou kiksoz ki itil. Ou gagn drwa poz kestion pou avans enn dout dan ou latet. Ou gagn drwa poz enn kestion pou gagn enn repons ki kapav fer ou met an pratik larelizion. Selman ou pa gagn drwa poz kestion pou kre doutans, oubien pou kre polemik, oubien pou fer dezord, oubien zis pou fer larogans. Sa form de bann kestion la pa gagn drwa. Me si ou pe poz kestion pou kone, ou pou anlev bann dout, pena okenn problem. Alor kifer Allah Subhanahu wa Ta'ala pa anlev tou bann difikilte lor later? Allah pa fer sa later la vinn enn plas kot pena laenn, pena lennmite, pena lager, pena andikape, pena maladi, et cetera. Alor si sa kouma ou ti pe panse, kouma ou ti pou swete, alor pa ti pou ena dunya. Ti pou ena zis akhirat. Sa ki ou pe swete la, enn plas kot pena lager, pena laenn, pena lennmite, pena vanzans, pena lafaminn, pena maladi, pena okenn problem, se apel sa paradi. Apel sa jannat. Alor se sa plas la, sa plas ideal ki ou pe reve la, inshallah ki nou tou pe reve la, se paradi sa. Par kont, Allah finn anvway nou lor later, later se enn eprev, enn eprev. Alor, ena kitsoz ki bon, kitsoz ki pa bon. Allah Subhanahu wa Ta'ala anvi gete kouma nou fer dan bann sitiasion difisil e fasil. Dan nou maladi, Allah anvi kone kouma nou konport nou. Kan nou dan bien, Allah anvi kone kouma nou konport nou. Kan nou mizer, kouma nou konport nou. Kan nou ris, kouma nou konport nou. Kan nou fin, kouma nou konport nou. Dan tou fason, Allah, vedir lavi se enn tes. Parfwa ena dimoun li, e deziemman, parfwa ou trouv enn dimoun, li ne andikape. Be kifer Allah finn fer li ne andikape? Oubien enn dimoun li fer aksidan, li'nn kraze anba enn bis. Be kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn les li kraze anba enn bis? Alor nou bizin konprann sa zafer. Se ke sa dimoun la, par exanp, li'nn sot sime, li pann get so sime, bis inn tap ar li, inn kraz li. Eski Allah ki'nn fors li pou li rant anba larou bis? Non, li pann fer so atansion, li'nn kraze. Me selman, eski Allah ti kapav anpes sa? Wi, Allah ti kapav anpes sa. Me selman, kifer Allah subhanahu wa ta'ala pann anpes sa? Nou bizin toudabor konpran, nimero enn, nou pans bon lor Allah, e nou kone ki Allah li saz, e Allah li zis. Tou sa ki Allah fer, li fer li par enn sazes. Tou sa ki Allah li les arive, li les arive par enn sazes. E Allah ena enn zistis ki li fer. Mo donn ou enn lexanp pou ou konpran sa. Ou ena enn ti bebe kot ou, li ena 2 an. Ena enn ver, enn tas, li inpe so, ena dite so ladan. Ou dir li pa tous sa, ou pe retrouv li avoy so lame pou li tous sa tas la. Ou'nn les li tous sa tas la. Ou kone li pou brile, li pou gagn dimal dan so lame. Ou'nn les li. Kifer ou'nn les li? Sa dimoun la, zanfan la pou gagn dimal, wi. So lame pou gagn so, wi. Li pou plere, wi, li pou plere. Kifer ou'nn les li? Par enn sazes. Ki sazes? Se ke laprosenn fwa kan li'nn kone ki sa so, li pa pou retous li. Mo donn ou enn lot lexanp ankor. Ou pe amenn ou enn dimoun, ou mama, ou kontan li, me selman ou pe amenn li lopital pou koup so de lipie, parski li ena diabet, li pe gagn lakangren. Eski akoz ou'nn koup so de lipie, savedir ou pa kontan li, ou pe anvi fer li, ou pe anvi trouv li soufer? Non, okontrer, pou enn dibien pou li. Ou trouve, parfwa arive enn kitsoz dan laparans, li kapav move, me ena enn sazes deryer la. Oubien enn dimoun li fou, li pena lespri. Bizin al tir so zong, bizin al tir tou zong dan so lipie pou li pa gagn lakangren. Me kan li pe tir so zong, ki li pe panse lor sa fou la? Savedir ou enn lennmi pou li, ou pe fer li ditor. Me eski vreman ou pe fer li ditor? Non. Se parski ou le so dibien ki'nn ariv sa. Alor donk, parey koumsamem pou Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah, so lexanp odesi nou lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, bann kitsoz ki nou, dan nou lespri, li paret inzis, nou trouv soufrans, nou trouv bann kitsoz ki arive lor later, dimoun li ne aveg, li ne andikape, ena dimoun li ne, li marye, li pena zanfan. Tou sa ki Allah fer, ena enn sazes deryer la. Me nou, antan ki enn krwayan, toultan nou bizin pans bon lor Allah e toultan pou reponn nou sa repons. Allah li zis e li saz. So sazes depas nou konpreansion. Parey kouma sa zanfan la pa pe konpran kifer ou'nn les li tous sa, ou'nn fer li gagn dimal. Parey kouma sa mama la, li pe dir, kifer to pe koup mo lipie, sa vie bolfam ki pa pe konpran, ou pe bizin koup so lipie. Parey kouma sa fou, ou pe tir tou so bann zong, li pe kriye, li pe dir ou enn lennmi pou li. Me selman ou kone ki ou pe fer. Allah so sazes depas nou rezonnman. Savedir si Allah pe fer enn dimoun ne andikape, so rezonnman, so sazes li depas nou konpreansion. Enn dimoun inn kraze anba enn larou bis, kifer Allah pann sov li? Allah so sazes li depas nou konpreansion. Nou bizin selman pans bon lor Allah e toultan dir nou, be Allah li saz e tou sa ki Allah fer li zis. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo ti anvi kone eski li obligatwar pou mo gard roza akoz mo tifi li res bwar avek mwa, e si mo pa oblize garde, ki solision? De lapar de nou ser Bashira. Alor dan ou ka, se ke ou atann ou fini alet ou zanfan, apre ki ou fini alet ou zanfan, ou ranplas sa bann roza la. E si ou kapav, pou sak zour ki ou pe alete, ou kapav tir enn fidya, enn repa manze pou sak zour. Savedir, swa apre premie roza, kan premie roza inn termine, lelandime ou tir enn lasiet manze pou premie roza, swa ou atann le 30 zour Ramadan termine, lerla ou tir 30 zour manze, ou donn enn miskin kom fidya, lerla kan ou gagn letan, ou ranplas ou roza, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum Sheikh, eski zour Eid al-Adha, enn dimoun pe pran enn par bef pou kourbani, eski li anmemtan li kapav pran enn lot par pou fer niyat aqiqa? Eski anmemtan li pe fer niyat aqiqa pou so garson, eski li permisib? Bon, savedir, ou dir, ou pran enn par bef avek lintansion kourbani e anmemtan avek lintansion aqiqa pou fer, eski li permisib? Non, li pa permisib. Parski se de ibadat diferan, maqsouda. Savedir, ibadat kourbani, li spesifik an limem, e ibadat aqiqa, li spesifik an limem. Ou pa gagn drwa zwenn sa de lintansion la. Seki ou fer, ena diverzans ant bann oulama. Ena bann oulama dir ou, ou kapav pran enn par kourbani e enn par aqiqa. Me lopinion pli otantik, se ke dan bef, ena zis par kourbani, pena par aqiqa. Si ou anvi fer aqiqa, ou bizin fer avek enn zanimo antie. Sa se lopinion pli otantik, seki nou konvink lor la. Seki ou fer pou enn garson, de mouton, de kabri, ena mem dir de bef, pena problem, me selman ou pran enn zanimo an antie, pou enn tifi enn. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo fer kours zanfan lekol dan enn loto. Pa'nn fer okenn kondision. Be dapre lalwa Islam, mo bizin pran kas konfinnman oubien konze lekol? Alor, li retourn lor enn lalwa dan maqasid, vedir dan bann soz teknik de Lislam ki apel al-urf. Al-urf, se kwa? Se ki prinsip ki nou viv dan Moris. Par exanp, si mo angaz enn sofer pou enn an, eski dabitid dan konze mo pey li, dan Lil Moris, kouma nou persevwar sa, kan nou angaz enn sofer lekol? Alor, si normalman, si nou fer kontra, ou bizin respekte kontra, savedir si nou dir ou toule 12 mwa ou peye, ena lekol, pena lekol, ou bizin pey li. Sa, ou bizin respekte ou kontra. Me si pa finn fer okenn kontra, me dan nou prinsip, nou antan ki Morisien, eski dan konze lekol nou pey enn sofer? Si dan konze lekol nou pey enn sofer, mem pena lekol, alor dan moman de konfinnman, nou bizin pey sofer la. Si, normalman, dan konze lekol, nou pa abitie pey sofer la, oubien li pa exiz nou larzan dan konze lekol, alor dan konfinnman, ou pa pey li. Li depann. Me selman si mem ou pa abitie pey li dan konze lekol, ariv moman konfinnman, eski li bon ki ou pey li, oubien li meyer, oubien ou sipoze pa pey li? Li meyer ou pey li. Parski li si ena enn labous, li si ena enn vant, li si ena enn fami. Alor nou bizin toultan kontan pou nou frer, kiksoz ki nou kontan pou nou. Fodre pa nou azir, vedir mal. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nou pa pou ena enn vre iman si nou pa kontan pou nou frer, kiksoz ki nou kontan pou nou. Alor donk, enn sofer, li bizin, vedir, exiz so larzan. Li bizin exiz so larzan parski li ena pou manze bwar. Alor, si paran la, li bizin trouve ke sa se enn mizilman ki, li pe travay halal, li bizin pa retisan pou pey li. Parski, de tout fason, si ti ena lekol, li ti pou pey li. Li pa pe rod enn larzan plis, ti deza vote sa bidze pou pey sa dimoun la so larzan. Alor, si nou kapav trouv enn zis milie, ti pou tanmie. Ki li swa pou sofer la, e ki li swa pou sa bann paran la. Kestion swivan. Salam aleikoum, dan Ramadan, si enn dimoun fer tarawi dan so lakaz, li atrap Koran e li pe lir apre Souratul Fatiha, eski li kapav kontign lektir Koran kot li finn arete dan tarawi lavey, pandan lazourne, lelandime, ou seki li lir pandan tarawi e lektir ki li bizin de kiksoz separe? De lapar de nou frer, de nou ser Nasrin Jolim Bahadour. Savedir ki si enn madam, li pe fer tarawi dan so lakaz, li ariv Soura Bakara, landime, li ti bizin deziem tarawi, li bizin koumans Soura Ali Imran. Me si dan lazourne, lelandime, li koumans Ali Imran, li ale mem. Lerla, tanto, li fini terminn Ali Imran. Tanto, ki li bizin fer? Li rekoumans Ali Imran oubien li fer Souratoun Nisa? Pena problem. Pena problem. Ou kapav koumans sa, ou kapav koumans sa. Pena okenn problem. Saki inportan, sunna, seki dan Ramadan, nou terminn omwin enn tilawatul Koran. Sa li sunna. Dan ninport ki fason, se swa ki ou lir li konpletman dan tarawi, swa ou finn lir li enn parti dan lazourne, enn parti aswar, dapre ou diskresion, me sunna nou terminn enn konplet Koran. Kestion swivan. Salam aleikoum, frer, enn paran kan met enn bon zanfan lor later, li gagn rekonpans pou sa. Be eski enn paran met enn move zanfan lor later parey, la osi, li pou peye pou sa? Non, li pa peye pou aksion ki li pa'nn fer. Si enn misie, enn madam, inn donn nesans enn zanfan, zanfan la inn vinn enn soular pli tar. Me pena neglizans paran la ladan. Me paran la pa responsab. Enn paran, li finn met enn zanfan o mond, e zanfan la inn donn li so ledikasion, inn donn li so tarbiyat, apre linn kit Lislam. Eski paran la pou peye? Non, Allah pa inzis. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, personn pa pou sarye fardo, لا تزر وازرة وزر أخرى. Personn pa pou sarye pese de so prosin. Sakenn pou, bizin, ليحملوا, vedir sakenn pou pran zot responsabilite devan Allah. Paran la, se bann tre bon dimoun, me so zanfan, li extra, vedir sournwa, li extra move. Ebien, li extra mesanste, e li bien move, e li donn boukou difikilte so bann lezot ser, zot lavi marye, par exanp, met lager ant madam, misie, fer zot bann, met dezakor ant bann lezot ser, fer so ser pas amal avek dimoun, e ankor boukou plis. Li enn madam divorse, madam ki fer dezord la, li enn divorse de kout. Paran kone kouma so tifi ete, me selman paran la pa fer nanye, zot zis koz ar li. Kan paran la koz ek li, li koz extra manti e pas lakrem ek zot. Me mo ti anvi kone ki Allah pou fer sa kalite paran la ki les so bann zanfan marye sibir linzistis, e ki Allah pou fer sa madam divorse la. Me ki Allah pou fer sa paran la? Paran la pa responsab, ki paran la kapav fer? Paran la pou, kouma, li pa pou kapav touy zanfan la, li pa pou kapav fer nanye, apar koze ki ou kapav fer avek enn adilt. Paran la pe fer zot devwar, alhamdulillah, paran la pe koze, samem ki bizin fer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من رأى منكم منكرا", selwi ki trouv enn lemal, ki li aret li avek so lame, si li kapav, si li pa kapav, avek so laparol, si li pa kapav, avek so leker. Savedir paran la pa pou kapav servi lafors avek so tifi ki'nn divorse de kout la. Li pe koze, alhamdulillah. Me ki Allah pou fer avek sa tifi ki pe fer dezord dan lafami? Allah subhanahu wa ta'ala pou sanksionn li si li pa fer tawba. Allah pou pini bann inzis. Allah pou ankole avek li, e Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les li koumsamem. Ou bizin fer dua ou. Antan ki mo enn viktim e enn ser avek li, kouma ou konsey mwa viv avek sa kalite ser la ek sa kalite paran la? Toudabor, ou bizin fer atansion fason ou pe koze avek ou paran. Ou pa gagn drwa pans move lor ou paran, parski mo pa trouv ou paran dan okenn fason antor dan sa sitiasion. Ki ou paran kapav fer kan ou lot ser pe fer vilin? Alor donk, ou paran pena okenn problem, ou paran pa pe soutir li, ou paran pe koz avek li, se la, li sifi. E dayer, mem ou paran osi ti pe azir mal, ou pa gagn drwa pans move lor ou paran, pa gagn drwa azir mal avek ou paran. Par kont, vizavi sa ser, ou pran ou prekosion, me selman ou kontign gard bon relasion avek li. Bon relasion pa bizin vedir ale vini kot ou, ou gard bon relasion, ou fer dua pou li, ou konsey li, me selman ou protez ou, ou protez ou fami kont sa kalite dimoun. Kestion swivant. Eski kapav fer salat dan masjid pa lwin avek, bon, sansi a sa, parski nou pa la pou fer polemik, kot dan sa masjid ki dimoun la pe dir, kot depi 40 an, ena enn soufi malefik, visie e rize, servi sahan pou swadizan fer tir longanis. Kouma donn li nom, nom mama ek permision pou verifie ou fini lake. Li dir bann kreatir ki li apel Koutoub travay ar li, e enn kreatir ki li apel Abdul Qadir Jilani an kontak permanan avek li. Alor sa dimoun la, si li pe dir ou koumsa ki li ena enn pouvwar, ena bann Koutoub ki travay avek li, ena enn kreatir ki apel Abdul Qadir Jilani ki an permanans avek li, swa ki so latet napa bon, swa ki li enn manter, li enn sharlatan. Alor, pena sa bann kiksoz la. "وإذا مرضت فهو يشفين." Selwi ki geriser, se Allah. Ibrahim alayhis salam, pli gran wali apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe dir, "Kan mo malad, se Allah ki geri mwa." Parey koumsamem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer dua, li dir, "اللهم أنت الشافي." Ô Allah, c'est toi le guérisseur. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan ti sibir lasorselri, li ti sers proteksion avek Allah. "قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الناس." Alor, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti al kontakte ni Ibrahim alayhis salam, ni personn, ni Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti pas par personn, e tousala se bann kiksoz ki fos. Alor donk, res lwin avek sa bann kalite dimoun, sa se enn shirk ki nou bizin pran kont, fer, vedir, met dimoun an gard e fer ou devwar, propaz le message de la vérité, se ke nou din se Koran ek Sunna. Tou kiksoz ki pe pratike ki andeor Koran ek Sunna konsernan larelizion, fodre nou res lwin avek sa. Kestion swivant, assalamu alaykum. Si mo deza pe lir Koran, mo'nn ariv 15 sipara, alor Ramzan bizin lir enn Koran an antie. Eski mo bizin rekomanse oubien mo kontigne kot inn arive? Pena okenn problem, ou kapav kontigne kot inn arive. Me selman sunna, se ke le premie Ramadan ziska 30em Ramadan, ou lir enn konple Koran. Sa, li meyer pou oumem. Apre, si mo'nn lir zis an arab, mo pa lir tradiksion, mem ki mo pa pe konpran ki mo pe lir, eski mo gagn sawab parey? Ou lir Koran san konpran, ena sawab. Fer diferans ant etidie Koran e lektir Koran. Lektir Koran an limem san konpran, ena sawab pou sak harf. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ولا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف، لام حرف، ميم حرف." الحسنة بعشر أمثالها. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn alif ou lir dan Koran, ou gagn 10 sawab. Alif lam mim, ou gagn 30 sawab. Alor donk, ou konpran ou pa konpran lektir Koran, sak harf gagn sawab. Me selman si ou lir li e ou rod konpran, ou gagn rekonpans pou letid, ou pe etidie din. ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين, li fer li konpran din. Alor donk, si ou anvi etidie Koran, ou rod enn sheikh, enn oustaz, ou pa etidie par oumem. Ou pa etidie par oumem, ou rod enn sheikh, enn profeser ki kapav gid ou, tansion ou konpran plis oubien ou konpran mwins. Alor nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.